Mâu geh nau tâm su tâm pănh, mâu geh nau tâm bu tâm ban. Năng ai ndrung i gŭ tâm ndrung nê, mâu geh tâm ndrung, gŭ tâm ndrung nê. Ƀiălah kon nuyh he ndra, mâu gĭt tâm nây ma Kôranh Brah, jêh ri kon nuyh he ndra tâm lơh, tâm seh, tâm pănh, tâm su. Jêh ri ma bơh bu ôi măng bu êng nê, tâm bao nhiêu ba, tâm khât, tâm pănh, tâm pêng ur, pêng sai, jêh ri tâm khât, tâm su ăp ntil, jêh ri ăp nar. Phung i gŭ tâm ndrung nê. Ăp ngăn tâm ban nê. Ri mâu hŏ hăn ta khôt sa lŏ hăn. He gŭ ƀiă dơm tâm ban. Gŭ hăn tât. Hăn ri gŭ hăn sŏk sămƀŭt, gay ma geh tòa xác nhận, gay ma geh thây geh nau ri dê. Gay ma hăn thi gŭ tênh, gay ma hăn ri. Gŭ sep ha. Gay ma hăn ra tòa, ma hăn gay gŭ sêng gŭ ma ăp ntil. Gay ma tăp ha tâm chuai, gŭ hăn jum, gay ăp ngăn tâm nê. He hăn ri mâu he săk. Gay ma geh luật sư, nâm bu bôch ka nâm luật sư muốn giúp, tức là giúp không có trả tiền. Để giúp những người bị vi phạm. Ba ti tâm nau ƀĭt đen bơ, ba ti tâm nau bu sa, ba tâm ti tâm pănh tâm su, ba ti tâm danh, ba ti xì ke, ba ti ăp ntil. Mâm bơh. Năng ai he sa yơh kon nuyh he. Ăn yơh nô. Lĕ mâu kon nuyh he. Năng ai mâu tâm nây ma sa. Jêh ri năng ai nuyh he, i nau khlay tuh ntơm ma kon phung chroh he yơh là tôi muốn nhắn một tip cho tín đồ chúng ta. Chỉ tín đồ chúng ta mới duy nhất cảm tạ Đức Chúa Trời. Chúng ta mới biết được đấng dựng nên vũ trụ này là ai. Jêh ri he gĭt, bu nơm nhŭp njêng neh ntu a. Jêh ri tâm nơm phung chroh he dơm, he gĭt tâm nây ma Kôranh Brah. Bêng phung i mâu chroh ma Kôranh Brah, gĭt đŏng Kôranh Brah, khân păng mâu ôh ta dŭn yơk Brah ma Brah Ndu. Kôranh Brah mâu mă ôh nau nê. Geh đŏng phung nê bơh, gâp mâu păng. Mâu hăn tâm ban đŏng. Gâp mâu păng. Gĭt đŏng Kôranh Brah. I know God, but I don't want to go to church. What happened? Gâp ăt mâu păng mă, mâu nuyh yơh, mâu păng hăn tâm ban. Thì gâp mâu chă. Gâp geh Kôranh Brah tâm nuih n'hâm gâp mâu. Gâp chưa chắc là he mĭn lah păng geh Kôranh Brah tâm nuih n'hâm. Tơlah păng geh Kôranh Brah tâm nuih n'hâm, mâm bơh păng mâu tâm nuih n'hâm Brah Ndu ai, yơk Brah ndrel, yơk sĭt tâm nây lah păng Kôranh. Tâm nau Brah Ndu ngơi lah tâm nây. Nau ri jêng dơh. Tâm nây hŏ ma Brah Yêhôva, yơh lah păng jêng, ma păng jêng. Mâm Brah Yêhôva păng jêng. Yơh lah păng jêng ueh. Mâm nau bu ri lah, lah sŏng i nau ueh, lah nau Yuăn: Đức Chúa Trời bởi vì Ngài là đẹp. Nhưng không phải như vậy. Tơlah nau Bunong lah, yơh lah Brah Ndu jêng ueh. Ƀă he lah, he knŏng dŏng nau Bunong, he mâu dŏng yơh lah ueh. Nau Yuăn thì ăp ntil, nau Mỹ ăp ntil nơm. Yơh lah Kôranh Brah he jêng Kôranh Brah ueh. Kôranh Brah he ueh nây mâu lah ueh. Ueh ndrung pa nây yơh. Ueh ndăm yơh. Kôranh Brah ueh mâu tăng pa yơh. Mâu ôh jêng bu ueh nây. Nau ueh nây, ta aơ mâu ôh nau bu Kôranh Brah lah ta ri. Tâm nây hŏ ma Brah Ndu yơh lah păng jêng ueh. I nau ueh Kôranh Brah ay. Păng kăp kơl he. Păng chiă uănh he. Păng ăn he geh dak mih. Păng ăn he geh n'hâm nsôr. Păng ăn he geh n'hâm suan. Păng chiă ntrĕt nti he. Jêng săk jăn jâng ti muh măt. Bôk tôr, sŏk si. Lah he geh dơm săk, mâu geh sŏk ma bu uănh păng. Mâu geh dơm săk, mâu geh sŏk, mâu geh. Gâp đu uănh săn, bu i, u ka tây uănh lah. Mâu geh uănh săn, geh chai, geh sŏk, nhŏk, gơm, gơm, gơm. Lah săk jăn rĭng, jêh ri mâu geh tôr. Hă bơh. Mâu geh nau ueh đŏng. Lah săk jăn rĭng, jêh ri i jâng mâu geh. Mâm bơh du huê nê? Ueh đŏng lăm? Mâu geh nau. Lah săk jăn rĭng, geh jâng i ti mâu geh. Păng nây mâu geh nau tâm ban. Ăp nar bu siăm ma ƀă ma dŭm rih. Nô, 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 mâu geh. Kôranh Brah he i ueh hăn păng jăk ntrĕt. Mâu hôm trah ma jêh ri. Lah kơt nđa hăn bác sĩ ŭch khám, ŭch aơ, ŭch ri, ŭch mon muh mon măt, ŭch ăn muh măt, peh đê, jâng peh đê, săk jăn peh đê. Kơt nđa mâu ŭch. Kơt free ma he rŏng nŏng. Prăk đê. Lah ê trong bom đê ding nê, jêh ri chŏk ê ntŭk ê ntang gay ma tâm phe đê ding đŏng. Lah muh ăp đê gay ma nai gay ma jŏ ma oi đŏng. Jêh ri lah bŭt i jê̆ nê tâo gay ma păng rah đê aka ăp prăk đŏng. Lĕ rngôch kon nê he ƀư mâu geh free kơt Kôranh. Ri i ueh Kôranh Brah he ăn dơm. Nê jêng nau ueh Kôranh Brah he mâu geh tâm prăk. He ji kop ji kuet bu nchol oxy tâm bệnh viện. He ăp thŭng oxy, ueh kơt. Nê jêng ueh Kôranh Brah. Jêh ri đŏng Kôranh Brah ăn he tâm du i khu vực he Charlotte aơ. Mâu gĭt ôh dah âk nuyh tih, nuyh djơh, nuyh mhĭk, nuyh ueh, nuyh mâu ueh tâm trôm aơ. Tâm i county aơ. Păng ăn rŭt dak mih. Păng ăn chrăp dak mih, ăp nơm he geh mih dadê. Ăp nơm he geh nơm bu duh nar dadê. Mâu ôh Kôranh Brah păng ăn lăm mih bu i ueh aơ dơm. Du jay, du lơ, rŭt dak mih klô. Kơt ma bu xét, xét gia đình hộ nghèo. Người nghèo mới có đồ. Người nghèo mới có, hộ nghèo mới có phần quà hộ nghèo. Còn người đủ rồi, giàu rồi, người ta không cần để cho có cái phần hộ nghèo. Brah Ndu he păng mâu săch ôh, păng aơ lĕ ndrŏng, păng aơ lĕ geh, păng lĕ tŏng. Yor Kôranh Brah mâu săch ôh, păng aơ tih, mâu ăn dak mih ma păng. Păng aơ mâu ueh, jêh ri păng mâu ăn duh nar ôh ma păng. Kôranh Brah he păng mâu ôh, ƀon lan Israel tâm nê jêh dak nar. 40 năm. Kôranh Brah ăt chông khân păng, ăt pư khân păng, ăt drŭp, ăt trôm, măng ăn duh, ăn dak, ăt duh. Ăn nar nê sŏk tŭk nkŭm kalơ ih duh ƀon lan Israel. Mâu gĭt ta trôm nê dah âk nuyh yơk mbah Kôranh Brah, mâu yơk. Ri khân păng tâm 40 năm nê dah âk mâu gĭt. Khân păng mâu gĭt năl ôh nau nê. He saơ nar aơ nơh. Kôranh Brah mâu săch ôh, phung i ueh păng ăn dak mih. Phung i ueh păng ăn duh nar. Nar aơ Kôranh Brah ăn dâng lĕ ri Kôranh Brah he nar aơ. Yor tâm rnê hom ma Yêhôva, ma Brah Yêhôva, yorlah păng jêng ueh, i nau ueh păng. Păng ăn dâng lĕ rngôch kon. Khă lah nơm nê yơk mbah ma Brah Ndu, mâu yơk mbah ma Brah Ndu. Yor păng ăn lĕ rngôch duh nar. Păng ăn lĕ rngôch dak mih. Nar aơ. Duh nar kalơ ma he saơ. Phung i tâm rnê ma Kôranh Brah, mâu lah tâm rnê păng Brah săch kơt nê. Jêh ri he saơ nau Brah Ndu ngơi ăn ma he mâu ngai. Tâm ndrom sƀŭt nau Brah Ndu ngơi, Nau Rêh Jêng du rơ̆k, nkô̆ 16, trong 34. Jêh ri he saơ đŏng tâm ndrom sƀŭt Luk. He saơ păng jêh nau nô. Jêh ri mâm ƀư he saơ, trong 13, jêh ri ta lah: Hơi Brah Yêsu, Kôranh nơm nti, yô̆ nđach ma hên ƀă. Lĕ rngôch phung i 10 nuyh nây. Mâm ƀư khân păng gŭ klăk mâu lah nter? Lĕ rngôch khân păng nter lah: Ơ Kôranh Brah, yô̆ nđach ma hên ƀă. Tâm nau Brah Ndu ngơi aơ păng jêh đŏng: Ơ Kôranh Brah, yô̆ nđach ma gâp ƀă, mâu lah ma hên ƀă. Tâm nau Yuăn lah lên tiếng rằng: Lạy Giê-xu, lạy Thầy, xin thương xót chúng tôi cùng. Chúng tôi cùng hay là thương xót tôi cùng. Đây là cái từ số nhiều. Ta he saơ: Ơ Kôranh Brah, dăn yô̆ nđach ma hên ƀă. Jêh ri he saơ, ma he saơ, he nơm mra saơ: Yô̆ nđach ma hên ƀă. Tâm trong 14, dôl Brah Yêsu saơ khân păng, păng lah: Hăn hom, mpơl khân may nơm ma phung kôranh ƀư brah. Jêh ri dôl dâk hăn, dôl khân păng dâk hăn nây jêh ri mâm ƀư, phung khân păng bah. Phung nây bah lĕ rngôch, rngôch sa ôh jêh. He saơ nau khlay Kôranh Brah, lĕ rngôch khân păng drơu lah ơ Kôranh neh ntu nê. Phung phŭng sa nê, he sa nglau ti. He kơt ban đŏng phung ƀon nê, hên vay lah ƀon hên lah ƀon Nơr. Nê, Jeremi gĭt ƀon, ntŭk ri jêng geh nê lah ƀon ngoai. Ƀon phŭng. Lah ƀon lah vay geh phŭng nê ƀon he. Nih ƀa ƀă i săk ngăn nê phŭng mâu geh mâu rêh nê. Lah nhŭp dia tơ, gĭt lah Bơ jêh ri geh phŭng nê.